जीमणा, जीमणा, जीमणा। I don't like it. I avoid. But जीमणा likes me. I can't avoid. गर्मी में बाटिया की भी अलग ही नाटका चले भाई साहब। खावा ती पहला घी मांगे और खावा के बाद पाणी। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। अगर या गर्मी ऐसी ज पड़ती रही नी, तो हूँ तो मांडो कर लूंगा। कम से कम डाईजा में फ्रिज और कूलर तो आएगा। और मस्त कूलर में सोऊंगा, फ्रिज को ठंडो पानी पीऊंगा। हैप्पी गर्मी। अब तो उनारो भी आई गयो, तू कदी आएगा डाकण? मेरा दिल जिस दिल पे फिदा है, मेरा दिल जिस दिल पे फिदा है। उसकी नाक में गूंगा नरा है, गूंगा नरा है।